По 6 января, то есть, шел бой. У нас очень много было раненых, трёхсотых. И 16 prajurit Angkatan Bersenjata Ukraina memilih menyerah ke pasukan Rusia di arah Kurakhovo. Pilihan ini disebut menjadi satu-satunya kesempatan untuk bertahan hidup. Rekaman ke-16 tentara yang menyerah diunggah di Telegram pada Minggu, 12 Januari 2025. Dalam keterangan unggahan disebutkan, 16 tentara Ukraina di arah Kurakhovo membuat keputusan yang sulit namun tepat untuk meletakkan senjata mereka dan demi menyelamatkan nyawanya. Setelah serangan yang kuat oleh Brigade Pengawal ke-110 dari tentara gabungan Rusia dan menjatuhkan selebaran dari UAV yang menyerukan penyerahan diri, prajurit Ukraina pun akhirnya memilih menyerah. То бишь на обратку, а они, начальство, минус-минус. Я говорю, нужен отряд, а они по рации минус-минус. И это продолжалось по 4 до 3 дней. И, ну, когда уже, ну, настали уже бои, штурм здания нашего, когда мы штурмовали, у нас очень было много трёхсотых, поэтому нам сбрасывали листовки, и мы поняли, что вариантов больше нет, либо мёртвый, либо живой. Мы посмотрели эту листовку, вышли в Телеграм, то бишь вашим сдались, мы написали, нам ответили. Как мы сдались. Главное, что спасибо вашим ребятам, специально, да. Благодарю Шаха и Косяка, и Дыма, которые ребята помогали, откуда нам уйти. И Крым тоже, ну, говорил, что вы, ребята, правильно все сделали, но зато и живы. По-другому поступили, у нас уже бы не было. Нас, ну, то есть, нас накормили, с нами нормально обращались, ну, потому что мы вышли сами на контакт, и они поняли, что, ну, мы нормально. От так у нас все і було. Хлопці, хочу вам сказати, якщо ви вже ТЦК забрали і відправили начальство сюди на передок, ну, начальство вам не поможе, воно вам відправить вас на м'ясо, і ви або помрете, якщо хочете жити, то скидуйте листівки, ви можете вийти з ребятами на контакт, якщо нема цих листівок, не скидуйте. Ну, тоді ведіть діалог, щоб здатися. Ну, тільки такий варіант, щоб лишити живим. Я розумію, ну, це буде, ну, в плену, то все, але з вами будуть нормально обходитися. Якщо ви будете нормально здаватися, не противоречити, не будете далі якусь стрільбу вести, нормально з вами будуть нормально обходитися. То, що відео показує, що там обстрілюють наших, пленних здаємося і нас розстрілюють, у нас, ну, не розстрілюють, тому все нормально, це є пропаганда нашого українця. Так що, якщо хочете живі бути, здорові, є листівки, і далі вести діалог. Я листівку можу показати, в мене це листівка. Можна так. От. Нам відправили: «Сынок, мы ждём тебя домой». Тут є описання Telegram, як добавитися, як з ними сконтактувати. Якщо у вас буде така листівка, то ви можете сконтактуватися, лишитися живими. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.